Porno bakmasından nicä kurtulayım? Cuvap verin bu soruşa. İlk, anna, ani bu günah da bu yok eder senin yaşamanı. Eer bu iş kalarsaydı senin yaşamanda, o daadacek senin ayleni, senin canını, senin fikirini, senin saalıını bozacek. İkinci, bütün ürektän istä kurtulmaa bundan. Halizdän, üzdän üzä istä. Brakma hiçbir dä şans, ani beki bu pek kötü dä diil, beki bän bölä dä yaşayabilecäm. Üçüncü, pişman ol, dua et Allaha bütün ürektän. İstä, O afetsin seni, bu günahı, paklasın senin fikirini, senin memoriyanı, pametini. Da versin sana eni yaşamak, eni fikirlär, eni istemeklär. Dua et saatlarca, aftalarca. Oruç al, yalvar, başka senin dostun dua etsin senin için. Hem dä oku Allahın lafını. Bibliya oku. Bu kiyat diil sadecä filosofiya kiyadı, bu diil sadecä bölä inan için, ama o hergünkü yaşamamızı da diiştirän kiyat. Bu kiyat diiştirer insannarın yaşamalarını. Binnärcä, milionnarca insan, kim inandı, pişman oldu, dua etti Allaha, bu kiyadı başladı okumaa, bradılar türlü günahları, alkogolü, sigara içmeyi, kurvalıkta gezmeyi hem pornoyu da bradılar. Allah yapêr şaşılacek işlär. O seni diiştirebilir, senin yaşamanı. Hem dördüncü, bitki iş. Ayır bir dost, pastor, popaz, kimseydi, kim becerer sekret tutmaa da başkasınnan paylaşmayacek, da sölä ona, o yardım etsin sana. Aftada bir kerä buluş onunnan, da o kontrol etsin seni. Sän ona annat, nicä geçti bu afta, nicä sän güreşärdin bu günahlan, ne zaman sän verildin ona, ne zaman sän onu ensedin, kazandın. Da bileräk, ani sän sorumluysun, ani kimsey dä soruş sana verecek da kontrol edecek seni, bu da seni taa kaavi tutacek bu güreşmektä bu günaha karşı. Da ozaman sän kurtulacan. Allah yardım edecek, O brakmayacek seni.